Bishi mon bhal thaka khan bi love te giri ja bi dikhi. Aru ene misha mishi thaka manu bi love bhal pra paise koile tu etu pra manu banai dia bi dikhi. Aha. Gan bu de wo wo la ka ji. Ah. Ka ta, ka ta mong jang. Ah. Hai yang yu. Ah, ah. Wa song de hai yan. Ah, ah, ah. To song ma song yang tok phai di bu. Ah, ah, ah. Tok phai di bu de. Cha de yang yi bu cha yi. Hello guys, welcome back once again. Ekdam awaited moment ekta ase. Aji toh Ochoi Manching, moikhan bishi manu para jani na ase, aru especially yate family members khan alag alag tribes ase, aru alag alag friends khan pura details jani bole bishi mon ase. Itya tak etu reveal kora nai, etu karne aji sir logot log pai na ase. Tai toh moi short para introduction enia di ase. Tai toh love song singer ekta ase, legendary singer moikhan enia mate. Itya singer khan bishi ase, moikhan ke youngsters khan, mane singer khan, love song singer hobi, gospel singer hobi, enia bishi ulai na ase. Hoile bi ketia etu love song singer la kotha koi jaise, tai ke beat kura laga toh itya tak ola nai. Kile koile tai la gana hi bishi Konyak manu ke mane chuibo pare aru touch kuribo pare. Aru ekta etu gana ke unique ekta moikhan janibo para. Number one, tai ke gift ekta Isor la bless moikhan dikhibo pari ase. Tai ketia stage te uthi ase, manu ke ekta josh ekta, aru tai khan ke ekta satisfaction ekta, body language pra shuru kurina, tai la voice pra, tone pra, aru meaning tu eneka bhari bhari ahe. Thakibo time naloi na, tai la kotha jaldi huni bole moi bi bishi mon ase, moi bi aji jani bole ase. Etu karne eki logote tai la details eki logote jani bole koina janai di ase. Ochoi, bishi khushi pai ase de. Anyway, ami love song laga dunia te eki logote jabo koina etu first koi di ase de. Aru time enia schedule ase, apni khan tate tate kam kurina, apni bi etu sob jaga te active kuri ase, sob Konyak manu jama kura karne. Hoile bi apni enia precious time ekta moi ke khuli dia karne toh moi khushi pa, aru moi la family members kiman sai ase, thanks dia first etu janai di ase. So, bishi manu para apni la gana ke hune, itya bacha khan kiman jonom hoi ase na, kunuba toh purana hoi jai na, etu toh purana hoise koina chare. Hoile bi old is gold koa nisna apni la gana toh, bacha khan kiman jonom hoi ase, etu khan para bi etu gana toh bishi interest lage, khushi pai. So, apni love song singer karne toh bacha time para hua la ase na, ki hua pichete apni etu singer te turn kurise, especially love song singer la kotha kurise? Gana toh hoile moi bacha time para kora ase. Hoile bi love song laga singer hobole time te toh moi etu present student time laga. Acha, acha. 90, 91, 92 time laga ase. Tate present thaka time te ami ekta ekta ke morom thaka time te. Acha, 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 acha. Aro 92 hoi kena three te school sari bole time punchi jai. Acha, acha. Etu time te moi laga bhabna, life story khan sob bhabna kura time te love song laga line te bi moi sabole olaise. Etu karne etu time te morom tu bhabna ahi kena ek din morom dia tu eni sari kena nidibo. Na rakhibo koi kena moi proof kura time te love song laga gana kuri kena start kura. Acha, acha, acha. Iman morom huni ase. Aru itu laga olop deep aru jabo de. See, itya 1992 pra shuru hoise na, apni love song kuribole. So, school chari bole aha tu reason tu, mane break up pra hoi ase na, mane alag laga problem pra apni alag school laga chari? Problem ase. Acha, acha. Itu tu mane ghor te kokai bhai tu ase. Hoile bi ghor te kun bi nai. Ma baba bura buri hoi jaise. Acha, acha. Aru moi tu present student thakise. To baba ma khan bosti laga, ami khan kam kuri thakibole tu napara. Bura buri hoi jabo para. Manu khan para koise, apni laga kokai bhai khan bi kun bi nai, etu ghor te maiki bi lobi. To chutu baba, dangor baba khan moi ke enika koi. Ma ke motok dibole maiki tu lobi na. Acha, acha. Koi na tu 91 te engage kura ase maiki logote. Acha, acha. Te engage kuri na moi 92 te bi present student thaka ase. Aha, aha. Te enika hoi kena, moi tu bhabna aise, school tu engage kuri na school pura tu eku meaning nai. Mane ekta pura manu ene school te sabole aha nisna tu kineka? Hoi, hoi. Hoi, hoi. School puri thakibo. Koi na moi bhabna aha time te, aha, ene direct ghurai ke nai, school sarise aru moi shadi kurise. Acha, acha, acha. So, itya love song laga te jabo ki, apni koa nisna etu ek baar morom diya to, age te koa to, itu la bhabna kuri kena ami gana to kuru hi shuru hoi ase. Itu morom diya to itya present laga apni la maiki la opor te koi ase na, moikhan past life te jai dia la khan te koi ase? Past ase, etu tu. Etu mane present laga tu ase, hoile bi tu past laga ase, first laga tu. Etia moi laga osor te tu nai, past ase. Acha, alag hoi ja. Alag hoi ja. Acha, etu pura na koile bi detail, olop ekta situation apni ki etu face kura, pauri na para, etu, even tu etu gana iman bhari bhari ulabo pari ase, etu la hawa dangor ekta para. So, etu la olop koi dibo. Etu tu koi kena start kuribo gole tu time bishi lobo nisina ase. Hoile bi main points tu moi koi ase. Etu moi maiki logote engage kuribole time te ami morom kura mane etia moi logote thaka aru alag ekta duita thakise. To etu khan logote kuntu alag engage kuribo moi bi najane. Acha, acha, hoile bi acha. Baba ma monjur hole tahan la khushi ase. Kile shadi kuribole la kotha bi tahan pra koa kotha ase etu tu. Hoi, hoi, hoi. Acha, etu acha. Pra moi to bhabna ahi kena ene rukhi thaki. Baba ma pra tahan etia moi loi kena thaka la, etu alage choice kuri kena tahan eta direct engage kurise. Acha, acha, to acha. Ekta to saribole ulai do. Oh, ho, ho. Etu saribole ula din te moi ke mane bhabna bishi ahi. Bacha time te ma baba la morom, hat te thaka time te. Aru ma baba la morom par hoa pichte second te tai la morom hi ba ase. Acha, acha, etu acha. Ke aru etia shadi nohoi kena saribo koile tu mane kineka hobo? Koi na bhabna time te kana tai laga history hisab te kana kuribole tu bishi bhabna ahi ase. Etu karne pona ase. Acha, acha. So, etia, si, ekdom morom ekta etu hunibo pari ase. Apni la situation kitia koi ase. Aru si, moi etu gana la opor te koi dibole mon ase ki apni start kura cassette te, mane first cassette te, etu time te cassette te thakise, dusra la media tu eku thaka nai, ajikali thakai ase na. So, etu time te gana tu kuntu first etu ulai? First tu etu ami khan Konyak la kotha te, etu Luksam ga, ichai unya Luksam ga te ta. Etu gana ekta ase na. Acha, acha. Ami, hoi, ami hoi. Jani ase to. Etu gana first te ula ase, Volume 1 te. Acha. Etu laga main part apni etu center part, main part ena koi, lei koi na moikhan chorus part. Etu la olop explanation dibo paribo? Bishi manu Konyak la kotha tu iman deep deep ase, ami la, mane language tu. So etu na buja bi bishi ase de. Kiman sa ko, ajikali la youngsters khan, gana tu moikhan huna tu huni kora tu kore. Etu exact etu na jane. Luksam ka bi moi na jane. Etu nisna etu chorus part tu olop koi dibo paribo? Paribo. Etu tate tu chorus te tu ni cha tau ni nok sau tu pai. Acha. Nang nao nao li nyu te to. Koi kena ase na. Te ek din tai ghor laga bahar te moi buji. Kile school chuti hoa piche te after 12 baji nisna moi tai la ghor te aha. Acha, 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 acha. Buini ke hudise moi. Apni laga didi to ghor te ase na nai? To buini pra moi ke koise, "Eh, kokai," Luksam koa to kheti ke koa ase de. Etu kheti Luksam ka koa to. Oh, kheti la naam ase? Kheti la naam ase. Acha, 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 acha. Etu frog thaka jaga ke koa ase, Luksam koa to. Yes, yes, yes. Etu laga kheti te jaise, kheti to. Eneka koa time te moi to bhabna bishi ahi. Eh, tai lo te log pabole aha ase. To tai lo Luksam ka te ja. To moi to khora ahi ase. Etu piche te moi ekla thaka time te etu to gana hoi ase. Gana bonaise. Acha, acha. Chorus tai etu ase, first laga gana. Yes, etu gana to moi bacha time para hi bishi huni thaka ase de. Etu tone moi etia pahori ase. Apni usor te boha para olop nervous khai ase naki? Oh, moi olop kuri dibo. Etu la gana short para moi. Acha. Kanti hoile biya na pao na. Ni cha dau ni nok song ta pai. Nang nao nao li nyu de tong. A de cha, u chai u nya lok sam ka te ta de ki. Itu to moihan like si, apni la gana to like hit kuri ase koi na, apni usor te boha para koi ase ni bhabna na koribo karne, aru entire Konyak aru moi etia kun moi jani na ase na, same thing itu bishi manu para jani na ase. So itu la upor te apni ke aru question ekta put kuribo mon ase ki, etia love song singer khan bishi ase. Hoile bi apni ke tu mane top list te aru old is gold koa nisna aru legendary mati ase manu khan. Apni ke tu pick kora nai de koina, especially Konyak manu khan, dusra manu khan tu janile tu tahan bi judge kuri thaka hoile bi, moihan la language pra howa pra tu tahan pura judge kuribole tu napare. So, apni la bhal bishi manu pra koi ase ki, apni love song olai ase, kunuba tu love song olaile maiki khan ke hurt kuri de, etu la love song pra de, mon dukh kuribole de, insult pra olai de. Hoile bi apni la gana tu, like, ini morom kuri lagai ase. Mane tahan ke morom kura, past life la stories koi ase. So, etu apni kinika kurina, kitiaba tu bia pa laga mane bonabo lage tu na, ini love song ekta ase, hurt kura la kotha ekta ase. Hoile bi kinika kurina apni etu stable te rakhibo pare ase level te? Asol tu etu mane morom tu hosa pra use kuri, misa pra no, aru poisa pra nohoi na. Aru thun sun laga mon dimag te morom use kurile tu gana kuribo gole bi tu bia line te bi ahibo. Bonabo gole tu, etu insult kura line te bi ahi jabo. Hoile bi morom tu thik hosa pra morom dise koile tu etu tu ekta ekta bia pabole, love te ekta ekta bia pabole jaga nai. Kile mane, etia maiki khan la mon dikhi ase na. Maiki khan tu kobo gole tu ami khan pra bi mon bishi bhal khan. Kile, galti tu ami khan la hath te ase. Aru tai khan laga school, tai khan laga mon te admission loa bi ami khan he ase. Tai khan eku najane. Plain paper ase. Ami khan kala pra likhise koile kala hobo. Nohole etu green pra hokile green hoi jabo na. Hoile bi ami khan laga mon te bhabna kura time te tu kunuba jhogora khan pra tu love najani na use kura bi thakibo pare. Hoile bi love kura asol hosa pra kurise koile tu maiki khan laga mon thik bhabna ahile tai khan ami khan ke nijor laga kokai bhai baba ma laga kotha nuhuni kina ami khan ke kotha mana aru ami khan logote ini eki logote buhibole time dia etu sob bhabna ahile tu morom tu tai khan he jiti ami khan ke tu. Ami khan tu mane jati khan logote bera time te kitiaba kut kute hole bi nijor la kam busy thaka time te ene olop time tu pahuri kene bi thake na. Hole bi ami khan kut kute chale bi tai khan hosa pra morom dise koile tai khan la morom tu ami khan pra nahatai to. Etu bhabna ahi kene ei morom la line te maiki la line te koile tu ami khan gana kura hole bi aru kotha pra koa hole bi insult kuribole jaga nai. Tai khan la morom bhal pra janise koile tu ami khan ni ulta tai khan ke derai dibole bishi. Etu time te ami la gana etia kinika apni khan huni ase. Etu tu etu ami hosa laga morom dia aru tai laga morom tu moi hosa pura pa karne ami etu bhabna aha time te bi ami la morom pra bi tai laga he dangor ase. Koa time te sob maiki laga bi bhabna ahise. Aru ami especially gana khali compose kura time te hole tu nijor laga mota muri ja ghor te bi punge. Nohole maiki muri kena thaka ghor te bi punge. Hoile bi ami khan puncha time te maiki khan pra tu ami khan ke ekta glass pani dibole time te tai khan laga mota nathaka ghor laga dukh bhabna. Ami khan thanda pani hat pra tu loa muk te nathala age te ene dikhi jai. Jani jai. Acha, kile acha. Tai khan la morom te eneka kun ki bi kobo napare ekta ase. Etu nisna present love logote ami khan thakile bi tai khan laga morom tu hosa pra ase. Ami khan ke thukai dia ase. Aru morom tu ene lang phang etu basa sasa nohole thun chun laga use kura khan tu Etu khan tu gana kurile bi etu tai khan la bhabna hisab te kuribo pare. Hoile ami la hisab te tu morom tu ami khan pra tu maiki khan la morom hi dangor ase koina bhabna kura time te ami la gana eneka bona ase. Aiya, really inspiring. Ekdam bhal bhal explanation ekta dise de. Etu bishi touch kuri ase. Aru moikhan sa manu khan ke bi bishi inspire kuribo la etu kotha para aru peace environment ekta set up hobole dimag te na. Youngsters khan specially etia hi grow kura khan karne tu bishi dangor lesson ekta di ase ami na. So etia apni khan la kotha para etu dialogue ekta ami para koi na ase koise na love line te shayari nishna or saying ekta nishna na. Etu kinika thakisile? Ami eni mon laga mon te rakhi kena manu ke share nukurile bi rakha nai. Etu para kun hole bi eni chokra khan aru nohole bhai kokai khan sob logote ami time pass boha time te ami love song la gana kura manu ase. Aru moi tu gana kura time te bi aru ki ki la time te bi no, moi tu bhabna bishi ahe. Mota khan bi bishi mon bhal thaka khan bi love te giri ja bi dikhi. Aru ini misa misi thaka manu bi love bhal pra paise koile tu, itu pra manu banai dia bi dekhi. Itu pra moi tahan logote itu time pass kura time te moi kua kotha ase. Love logote apni khan dhemali nokuribi. Ha, ha. Manu la mon aru, ha, nodi tu down te berai ase. Ha, ha. Up te kitia bi na jai. Ha, ha, ha. Down tu phota hoa piche te back te ghurai aha ase. Ha, ha, ha. Itu ke apni khan itu up te pani jai ase na koi. Ha, ha, ha. Kintu down tu tai phota kuri na aha ase. Manu la mon, morom, aro nodi tu down te berai ase. Acha, acha. Etu karne love logote apni khan nikhilibi. Love to kuribo koile to apni first step manu ke nidia age te apni respect kuri na love logote enaka kuribo. Acha, to apni la kotha ba koise bole kini ase, etu olop koi dialogue. Ganbu, ganbu de tawo tawon. Ganbu de wo ola ati. Kata mongjang. Hai yang nyu. Wa song da hai yan. To song ma song yang tok phai yi bu. Tok phai di bu re. Cha re, yang yi bu cha ye. Yang bu song ma song phai ma tok phai di pik hai me bu da. Sita iman de tu ma nga. Very interesting, guys. Apni khan itya especially youngsters khan te, it's a very encouraging words. Uchai pra bi tai Nagamese pra bi explain kuri di ase. Aru tai khan la dialogue pra bi koi di ase ki love te nakhilibi. Love tu moi tai koa buja hisab te, first tu love te line te jabole ase koile, due respect. First respect ekta dibo lage, humble down ekta hobo lage. Enia kurina jaise koile hi, etu tu solution point ekta peace te aha. Aru pani aru love koa tu down part te jai ase. Mane morom pra hi ja, morom ase etu la naam hi. To etu morom tu ini, mane down part te humble jaga te hi etu tu ja laga ekta ase. Aru kitia tu love line te bia ekta olaise koile bhabna kuribi koi ase ki down part te jai kena etu jaga phota hoise koile opor te back kura laga pani flow la example ekta koi ase ki yate wall ekta banai dise koile tu, ini example, yate moikhan nodi tu aram se flow kuri ase, tate moikhan wall ekta banai dise koile tu pani tu obviously khora hobo na. Aru tui khan kobo ki pani tu opor te khora ase, ki hisab tui khong uthibo pare, aru etu love koa tu misa ase kobo pare. Hoile bi tai koi ase ki etu khora tu tui niju wall bona karne tu khora ase, etu karne love kan bu hoi tawon, aru tawon ki ase, tawang na ki ase? Tawon, tawang. Tawon tawang. Love logote nakhilibi de koina etu la dialogue moi khan hunibo pari ase. Anyway, bishi manu koi ase, etu short ekta koi dibole mon ase ki apni laga Konyak words tu completely deep aru moikhan Konyak manu khan tu bujibo pare, explain kuribo pare, nichu nichu la bosti kotha pra. Nagamese te English te jaise koile kobole na para part bishi ase koi, aru etu inia heavy ekta ase koi. So etu part kunuba apni yate ase nai? Gana te thaka tu? Oh, gana te thaka la moi koi. Oh, etu ase. Etu ami la gana ekta te ase, aunia we nunglang de kua tu. Etu nunglang kua tu ami khan first grandfather khan laga time laga ase. Etu kile mane ami khan etu tai khan grandfather aru baba khan laga time te tai khan la morom bi thakise tu. Etu pura time te tu tai khan kina mon te bhabna rakhise aru tai khan la date te gana sana kura time te bi kina kurise koina. Moi tai khan la love te bisara time te pa ase etu tu. To aunia we nunglang koile tu etu jere ekta ase. Etu jere pra tu mane tai kut kut te tai dunia laga gha la bisari kena tai berai thakile bi tu tai kut jaga te jonam kurise. Kuntu ghas bhitor te tai jonam dise, etu laga jaga tu tai ketia bi napahore. Acha. Etu he yad ase. Etu nisna morom bi first te kun logote admission apni loise, Etu tu life te pahuribole laga nohoi. First love la koi ase na? Hoi, first love. Acha, aunyau tu, aunyau la etu murgi, chiria la naam ase? Hoi, chiria la. Aunyau, etu tu ki asile? Konyak khan pra tu ongo bi koi na. Ongo. Ongo, acha, acha, acha. So etu chiria la story apni khan ke bishi moja pra etu koi di ase ki first love, right? First love koile ajikali moikhan first love la tu moi laga, itya uchai pra tu experience manu pra koi ase koile moi la bhabna hisab se First love koina propose koise, acha koise. Milise, etu nohoi, mon dia laga tu first love ase na? Na, mon di na ekdom bhal paise koile, etu tu first love ase. Tai koa tu mon di kena ami ekjon logote admission loi loise. Aru etu tu far, alag alag dunia te moikhan dur te jaile bi, etu jaga tu etia la chiria tai jonam hoa napahora nisna, moikhan la mon te hodai etu thakibole pari ase koa la moikhan khobor ni ase. Anyway, apni dusra moi para nahota laga eku ase nai koi dibole? Bishi manu sai de. To sa manu khan mane apni ke tu bishi knowledge thakibo, etu la line te ketia kiba koi ase na, to takhan ke encourage dibole eku ase? Etia moi, etu tu moi bhabna kora tu, ami love song la gana kora ase. Tu love song koile tu manu khan mane nijor laga dimag te bhabna galti bi lobo pare. Hoile bi kun manu pra etu letra petra line te khun mangsu pap sap kam kora line te love use kuribo, etu khan karne tu biya hobo. Hoile bi kun manu hosa koi na love tu tai use kuribo, morom tu tai use kuribo, Etu manu karne tu, etu life te etu ekla ase tai karne, dusra ekko nai. Sob tai dunia laga dukh sukh, dunia laga dhun chun sob saribo tai ek din tu. Hoile bi tai jodi mori jale bi morom tu nasaribo. Etu karne etu tai karne etu ekla ase. Etu karne bhabna kora tu aji mane kiman manu sai thakibo, etu manu khan para tu morom tu biya line te use nokuribo lage. Aru, yes. Mota khan hoile bi, maiki khan hoile bi nature bishi thik pra morom dia manu logote galti kam kuribole bhabna hi nai de. Ene tai kineka bhal pra rakhibo. Aru by chance kiba hole tai laga nam biya hobo. Manu khan tu bacha sacha pukhai di kena morom ase koi kena sari dia khan bi bishi de. Eneka morom bi dunia te aru bishi. Etu ke mane love koa tu na. Hoile bi morom dise koile tu galti nathakibo lage. Tai laga gao te mane bodnam nidibo lage na. Yes, yes, yes. Aru morom tu apni laga morom tu jodi shadi kuribo, nokuribo laga kotha tu Bhagwan para dibo chance to. Hoile bi shadi kora nai koile bi apni tai logote morom dia time te tu ekdom sapha rakhibo lage. Sapha rakhi na aru kun logote shadi hoi jale bi tai apni pura tu sapha pura pathai dibo lage. Hoile bi morom tu nijor mon pura najani kena letra petra line te dhuri kena mane love song kura tu galti ase koi na bhabna khan thakibo. Hoile bi aji moi la mukh pura koa ase, etu eneka nohoi. Morom, etu baba ma khan morom thaka hosa laga morom pura ami khan bi jonam kuri kena ase. Ek din ami khan bi eneka hoi jabo. Etu pura morom tu hosa pura use kurise koile etu duniyar nijor laga bhabna karne tu etu ekta he, dusra ekko nai. Yes, yes. Ami etu ko. Aya, so guys, moi aru explain kuri thakise koile tai nisna bishi bhal pra aru etu morom la kisa aru kobo naparibo. Apni khan bishi bhal pra buji na ase. Nagamese pra koi ase. So, morom koa tu positive te use kuribi. Aru morom koa tu dunia te first step etu ektai ase. Moikhan ama morom para shuru kuru, baba morom para shuru kuru, Isor morom para shuru kuri kena, shuru kuri na, moikhan love la morom alag alag angle te moikhan jabo pari ase. Tu morom tu mane moikhan bhal line te aru positive way te use kuribo lage, especially etia relation te thaka moikhan experience kora la bi koi di ase, negative way te najabi, positive way te jabi. Etu tu even as a Christian Bible te bi etu likhi na ase, morom tu bhal para use kuribo karne. Aru same thing ami koi ase, aru love song singer khan te bishi manu para negative thought bi kore. Love song singer koile etu tu gospel te against ase niki bhabna kore. Hoile bi moi etu koi thake ki, I love you tu manu tu ma ke koi tu, baba ke koi tu, kokai ke koi tu. Etu love wala meaning ekta tu alag alag angle te use kuribo pare. Aru etu tu bishi negative te lobole tu nohoi niki, moi bi bhabna kora, friends khan moikhan bi enika discuss kuri thaki. So guys, etia tu enika interview short time ekta enika loi jai di ase. Bishi manu demand thakise ki uchai logote log pai kena moikhan ke dikhai dibi aru question etu bi hudibi, etu bi hudibi, etu bi hudibi na. Enika koa para ami khan la collection, question aru moi la bhabna bi hudi di ase. Enika kurina moi yate interview end up kuribo. Next wala step te moikhan etia another flow jabole ase. Gana tu asol gana tai kuri thaka gana tu uchai para moikhan opor te play kuribo. Same time moi olop pari nathaka tu moi tai ke khitai khitai kena la la para hoile bi enika kuri kena ekilog kora la time apni khan ke punchai dibo koina viewers khan opor te enika janai di ase. Thank you once again. Mane ekta dream come true howa nisna bi lagi ase. Bacha time para he tape record para he uncle khan para bajai bajai kena huni thaka tu, moikhan tu bahar te enika thaki jaise. Enika thaka bishi te aji ahibole toh etu friends khan logot te bi connect kuri thakise, tate jai na ujai ke log pabo. Ena milibole bi time pra olabo napare, alag alag jaga te ena birai thaka pra toh. So, aji toh bhal homoy ekta log paise aro convention time te aha time te, aro etu bi apni la bosti te, apni khan la jaga ekta te ena hoise. So, apni la stories aro encouraging words dunia manu ke pathai di ase. Tahan bi bless kuru koina hope kuri ase. So, thank you so much, Ojai. May God bless you.